Skot koma fyri, og síðani er Jesper, hann er á fyrra plássi her. So var aftur, so var Jakob nummar trý, Jokkari nummar fýra, Firvaldur nummar fimm, og so er langt aftur til hinar báðar bátarnar. Ein hørð kapping her, Drekin á odda allan vegin, fekk tann besta startin, hann kemur út ella mun. Og Firvaldur er heldur ikki so langt frá Jarlinum. Kanska skutin aftanfyri. Og so skulu vit eina boð. Fortuna úr Vestmanna fær eitt annað pláss, sum eisini er ógvuliga sannførandi. Og tað er hálvt av til tvær bátslongdir aftan fyri Jarnbard. Og so fáa vit hinar báðar aftari bátarnar. Her hugsi eg Laumer við framfyri, og vit fáa ikki at síggja til nú at koma inn á móti málinum, hvat munurin er. Kom til skot í ein hálv bátslongd til ein heil bátslongd, tá munurin. Ein hálv bátslongd, tá munurin. Nakað soleiðis. Ja. Tað var tað ikki. Tonkur Olsson, Jesper Jarnbardur var flott nummar eitt, og Fortuna var flott nummar tvey. So rakti hann Tonkur Olsson sum nummar trý og Lóg til at vera nummar fýra. All right, ja. Koma so upp til Hannes. Ja, vit lata tað fram, ja, so er tað sum normalt, men tað var Janus var hann, tað var. Og so, ja, vit hava ikki Janus, ja, so er tað. Tú ert eisini frá. Góða eydnu í framtíðini. Takk fyri tað. Ja, so er tað, vær so góð. Takk fyri tað, og her fara vit at búgva fólk. Síðani kanska Baran, og síðani Óla. Síðani var tað Vikan, og so er nokk so langt aftur til bottanna, og til bottan. Ja, og so er Krossfjørt, Sara Óla Malla. Jú, sum tú eisini røkti tað upp, so er Sule Wang, og Steinfjørður Stubben.